ဆန်ႏသွီး လွေး ဂျွိုင်း ဂျိုင်း ဆန်ႏသွီး ဖုဝဲခမ်းသွီး တဲအော်ဟဲ နဟဲအို ဟန်ႏတနံၤ နစံႏကောင်းနဝ်း ဟဲဖိုးယါ ဆူလိုရင်းနဝ်း အိုဝ်း စံႏဟဲဒျာ အိုဝ်း နဝ်း။ အိုဝ်း အိုဝ်း နဝ်း မတအိုဝ်း နဝ်း တဲ တရဲတမီး ဖုနဲန်ထီ တဲ ဒီး ဖုနဲန်ထီက စံႏဟဲထမံ နံၤဟဲဒျာ ဖုနဲန်ထီ နံၤ နက စံႏလိုရင်းတနဝ်း လိုရင်းတအီး ဘၣ်တနံၤဟဲဒျာ တနံၤထီဒ်နဝ်း ခွါလံ အယပ်ပါ ခွါပါနော် နော်။